भोकण्या का तेरे को? हा? आंध्रावाळेन भजन आयेनी? भजन आयेनी। कसेर काय, भाटा दिनो का? भाटा सोनो किदो को। छेनी भजन लबाड बोलेरो, हा। अन करण दात दिनो सोनेरो। दात दिनो दात, सोनेर दात। हनु पकडन हनु दे दिनो। हा। हा। हे, येन भजन, तू वाच मेलो आची, भुलगो म। हा। हा, भुलगो म। वो राजारी कानीच, राजारी कानी। हा। वेंडे करनाके तम कानी केकेन लोकुन। हा, होय। आजो, आजो, पंडू, कदे दिया जो? कुतो मरगो। वेंडे किदे, वेंडे तम? हा। तम वेंडे। लोकुन वेंडे बणानाके। अब तमार बारे उठो तो लोक उंगच तार भजने। हा। हनु उंगच। हानु छ काई। मस्तूच। वो कुवारे भी गडबड सडबड किदे। वा। अरे हा, वेंडे धंदा छोडो। हा, साकी। कितो म भक्कम वोर माई। तोन चबाउनी म महाराज। अरे हा, यार मुंडेम दात छेनी, म चबाउ छु काई। हा, हा। काई मसुडीती मसल हानु चबाउ छु काई म। हा, हा। ई वात मन परभातीज मालम वेगी, कालज मालम वेगी भेन, सवार तमार दोईर कार्यक्रम छ करन, अर्जुनेर मोत कलागो कत वेवाळ छ करतानी श्री महाराज पूछेवाळो छ तोन। वा। सपनेम पत्र कुछ। केन, करणेन बाळे का अर्जुनेन? म्हणजे मुझे भद्र। हा। फुटगो रे नसीब। उंदर, मोटो उंदर असो। मोटो उंदर विचार किदो, से उंदरेन बलालिदो। सेर मीटिंग भराय। आणि मीटिंग लिदो, हनु बेसकेन मीटिंग लिदो, देखो भा कलागो। हा। आपण एक वात करेर छ। हा, हा। काई करेर छ भा कलागो, मीटिंग करेर छ। कसे सारू मीटिंग करेर छ? आपणे घरेम बोका छ, भारी सतारो भा कलागो। आपणेन एक एकीन पकडन खारो छ। आणि आपणेन एक एकीन पकडन बोका खाजारो छ कलागो। रीस मीस मत कर, म्हणजे नाज केरो तो बेटा, काई जर को तो भाटाती मारू छु को। अरे भाइयो, वोन आंध्रावाळेन भजन कळेनी कला। महाराष्ट्रवाळो केरो तो। हा। आंध्रावाळेन भजन आयेनी कला। भजन आयेनी कला। वा, वा। महाराज। हा। तोन मालम छ ई चकमक छ के। हा, नी। बरोबर? हा, हा। म उज वात को भा, धर्मेर पालन करतू आवच, धर्म करतू आयेनी को। हावनी। दान देतू आवच को। दान देती आवच को। तू भी उज कोनी। हा, हा, वो तो धर्मेर वात छोड दिनो। दान दिनो कच। उज दान सूरवीर अर्जुन दिनो भा। हा, कर्ण दिनो दान। हा, कर्ण दिनो भा। हा, हा। बरोबर? वा। म भी दानच देतू आवच, धर्म देतू आयेनी को। हा। तोन भजन फिजन कळेनी, मन मालम छ। हा। ये मुर्दा बरात काढेवाळ छ। वा। मुर्दा बरात काढेवाळ। तेरवी भी इंदेन बलाव मत, इंदेन भजन आयेनी तेरवीरो। आंध्रावाळेन बलाव। ये नाव तेरवी रे भजन।हा।काई? छनी भजन लबाड़ा बोले रो, अरे करना दाना दिनो सोने रो। ओ, छनी भजन लबाड़ा बोले रो, करना दाना दिनो सोने रो। ओ, भोकण्या का तेरे को? आंध्रावाळेन भजन आयेनी। भजन आयेनी। कसेर काय, भाटा दिनो का? भाटा सोनो किदो को? भाटा सोनो होच का? वेंडी अवलाद। हा। छेनी भजन लबाड बोलेरो, हा। अन करण दात दिनो सोनेरो। दात दिनो दात, सोनेर दात। हनु पकडन हनु दे दिनो। हा। भाटाती मारन पाड लिदो। हा। वोन दानवीर कच। अन हनु वटान हनु भाटा दिनो कलागो। अन वोर सोनो बणगो कला। हा। भाटा सोनो बणतो तो ये भाटा कसेन रे आरेत? आवडा आवडा भाटा रेवाळ रे काय घेतला। हा, रकाडे वाळ लोक। भाटा तो घरेम घाललेवाळ रे। 80,000 तोळा तर तोळा। वा मामा। हा, उद्धच। तोन लाडकी बहीण मग तीच काय? उजा। काय देरेच रे, काय माहिती काय? येनच कच दानसूर। हा। येन दानसूर कच। बराबर। भाटा देयेवाळेन दानसूर कच काई? एवढी पिसा देवा लागत। हा। हा। हा, येन बजू। तू वाच मेलो आची, भुलगो म। हा। हा, भुलगो म। वो राजारी कानीच, राजारी कानी। हा। वेंडे करनाके तम कानी केकेन लोकुन। हा, होय। आजो, आजो, पंडू, कदे दिया जो? कुतो मरगो। वेंडे किदे, वेंडे तम? हा। तम वेंडे। लोकुन वेंडे बणानाके। आंध्रावाळ काय आतरा वेंडे छ काय? हा, हम भारत के, भारत हमारा। हा। भेदभाव न करीचा। काई करू छु? हम भारत के, भारत हमारा। हावनी। आणि गिराक कर, गिराक। महादेव काशीराम राठोड रेवाळो, दुर्गा तांडा। महादेव काशीराम राठोड रेवाळो जिरगा तांडा भेन, हमार मामा सामती 101 रुपया आयो बोमान। वा, वा। सेवा भाया सुखी रो दातो। होना है, होना है, मारो राम। अब आतेती चाल भजन है, भजन है। हो। हा। हा, कुछ नहीं मामा। पहिला मामा। वा, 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 वा। हा। हा, कमलाबाई भिलाजी राठोड, राणार सेवानगर गोरटा भेन हा। वा। आणि हमारे मामी सामती 101 रुपया आयो बोमान। वा, वा। और साथ को साथ हरि भक्त पारायण लक्ष्मण महाराज, हमारो मामा कन्याती प्रेम द्यावो भेन हा। वा, वा। सेज मामा, मामा यलमान दिसारे जमान हा। हमार भावकी काई फरी कोरी काई तमार सामो हो। ना। कोई केरे कोनी जादोकराना है, कराना है, मारो राम। बोलो, बोलो, बोलो। हीरा लाल है, हीरा लाल है, हीरा लाल। हो, हो। अब तमार बारे उठो तो लोक उंगच तार भजने। हा। हनु उंगच। हा। वेंडे धंदा छोडो। हा, ओली। वेंडे धंदा छन काई छो। हा। उजो मजार केरो। तेरा, तेरा। हा, कर्ण मरगो जना कलागो, कुंती रोई कलागो। हा। अन उज केरो, बेटा, म कुमार वेती जना गडबड सडबड वेगो तो कलागो। हा। हानु छ काई। मस्तूच. वो लोग कुंवारे बी गडबड सडबड कीदे. वाह. अरे हा, वेंडे धंदा छो. हा, साकी. पिटो म भक्कम वोर माई. हा, हा, जर युट्यूबे पर झगडा लागो, हा, हल्या पादो, हल्या पादो कोनी. भाई जाग जा, वो को म. वात काई को की भा तमज 10 मनक्यान कोचन हुजी केनी मत कहे, केनी मत कहे, हानु कोचो म को कर को म. हा. तोन चबाउनी म महाराज. अरे हा यार, मुंडेम दात छेनी, म चबाउ छु काई? हा, हा. काई मसुडीती मसळ हानु चबाउ छु काई म? हा, हा. हॅलो. म वटाडूनी लोकून. हा, म वटाडूनी. हा, काई छ? हा, महादेव काशीराम राठोड रे बाबो. जिरगा, हमारे मामा साहबती 21 रुपया भेट, भेटीबद्दल धन्यवाद. चालू विषय सुरुवात, चालू विषय. सुरुवात. हाँ, करे काई कोमा, छेनी बाजा ला बारा बोले रो, सुने रो। छेनी बाजा ला बारा बोले रो,सुने रो।बजा। ए, भगवान हो बारो गोजाना। वाह, वाह. दान सुनावे, ए दान सुनावे तो जना। ए बोल, बोल, बोल. दानशूर माटी सोनेर दात रे, एक सोनेर दात करणेरो. करण दात वकडन दिनो, भाटा पाडन दिनो कोनी. हा, हा. तार पोतीम हानु लकमेलेच काई हो? हा. सामळी सुमळी. ई तेलंगाणार पोतीम दात. आन भावजी खर वात कुं म तोन. हा. युट्यूबे पर वात जारी छ. वाह. ई वात मन परबातीज मालम वेगी, कालेज मालम वेगी भेन, सवार तमार दोईर कार्यक्रम छ करन, अर्जुनेर मोत कू लागो केत वेवाच करतानी श्री महाराज पूछेवाळो छ तोन. वाह, वाह. हम बारे अर्जुन हथारी पहचानो। खाजा उचू सारी राधे, राधे. तू सपनेम पत्र कुछ केन करणेन बाळे अर्जुन. करणेन रे. करणेन. अरे वाते वात निकळी, तारी एक वात निकळी की नाही? एकान भुलता होय. हम भुलूनी. म्हणजे काईचा जोश रच हो. हा, म्हणजे का? हा, मार बळावणी आणि वो राजार कानी म गावूनी. कसेन? पोती समाप्त. म कोनी मारो करणेन वु मारोच. अरे पापी मनक्या मारोच. आवतच पजू. हा, हा, वातो आहे वावे की नाही? रुईर खेतेम काई सोया पेरेवाळ छो काई? करणेन वु मारोच. हा. हा? तम काई केवतो बाबू? महाराज एक सांभळो. महाराज को भाटा दान दिनो केन. म केरो छु भाटा दान दिनो कोनी, दात दान दिनो, सोनेर दात तो करण दान, दात दिनो कोनी केरो छु. हा. सही वात छ, लबाड छ भा को तम. हा, तम को. काई मामा? हा, बापू केरो छ, हमार पोती समाप्त हुई कोनी ती लागो, हम काई तमार पोतीन पालटन चले जारे छा काई? हा, तम वाचोनी लारती आय तो ठीक छ. नी तो करो फोन महाराज. हम काई वात कररे छा काई पोती वाचेवाळे? हा. हा, बापू, हम तमेन चुतिया कररे कोनी. हा, एर म काई छ, वो भाटा दान दिनो भा को, म भाटा कोनी दान दिनो, दात दान दिनो कर म केरो छु. हा, वतरा छ. हा. म उजी को धर्म पालन करतू आवच, धर्म करतू आयेनी. हा, हा. दान देतू आवच, वही को दान देतू आवच, को वही काई कोनी को बिचारो. हा नी. हा, वोर कन काई हथियार माथियार छेनी काटेन. हा, हा. अपने पास हथियार है, कौन सा भी हथियार चला सकते हैं अपन। हा. हा. तेलंगाणा सांड आगोच. फिश, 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 फिश. से तो से पण तो मुचे दाढी काढली तो लटक से रखाडो. महाराज मन के हानू काढोच रे. म्हणजे महाराज मन के हानू काढच काई? हा. म्हणजे मुचे भत्र. हा. फुटगो रे नसीब. भेना मुचे कुण कडावच? आपण आपली करावे सोडवण. वा, वा. हे? हा, मुचे रेणो भावजी. हाव नी. हा, मुचे न कडाणो. रेणो, रेणो. म्हणजे आचो दिसावच काई कडाय काई? हुर, मुचे कडायती माटी आचो दिसावच काई? देख रे बापू, मुचे देख रे. अबई दोईन भांदन खेचले जावच मुचे माच. हा. वोन केच मर्दान. वा, वा. जो कोण काई सापड सोपड करले पडतो. वा. हा, करण काई को? हा, मता बोलो राखो दो भजना. है। मता बोलो राखो दो भजना है। खरो रूप की दो परगट। वा, वा. अरे कारण पडो रोहेठा। हे बोल, बोल, बोल. कथा बाळस मनाल जाना। छने बदल बारा बोले। हो. वात खर के लबाड कोनी के, खर काई तू वेती तो कोनी. हा, हा. आपण वेते काई? अरे आपण वेते कोनी. शागा वाते छो. ओ कोर लकन को, जो कोण वाचन को बिचारा, वु काई मनेर कोनी को. हा, हा. हा, कोर लको. हा. जो कोण वाचन को. वा, वा. हम कतराक दन केवाळ छा. हा, हा. हा, बापू रे, पोती वाचरेच गचे जात परोडी. वाचे त पोती वाळेन मत लागतो. हे? पोती वाळेन पोती लागू करे. अरे लागरो कोनी, म काई खोट वात केरो कोनी. पण अर्जुन, कर्ण को. हा. वात को खरू. बराबर को. म ब्रह्मचारी छु. हा. म कुंवारीन बेटा छु. वा. आचो वेगो, कुंवारीन बेटा वेणो आचो. हाव नी. वायावाळी वांजवा रेणो न कुंवारीन बेटा वेणो. हा, वो मस्त वात हम पोती. वो वात हम जगेन केणो. हा, हा. अरे वा, पोती वाचू. साडा नाक नाकन मरगी बिचारी बाई मनक्या हो. हा. पोती कन. हा. तू पोती सांभळेन गोतो एक दन. हा? तू गोतो पोती सांभळेन. म पोती सांभळेन गो सासी. हा. वाते लार वात हरदाव, पोती सांभळेन गो. वा, वा. मारवाळ बाई के लाग, म पोती सांभळेन जाऊ छु केला लागी. हा. म को ठीक छ भा, महाराजेर बाई मनक्या सांभळेन जारीच महाराजनी वेजाणू. आचो वाचनी. आचो वाच बा मग. हा. चली गी पोती वाचेन. मस्त चली गी. सांभळेन. हा. पोती सांभळेन चली गी. बेन, ब्राह्मण वाचो मुंडी हाला हाला श्रीचंद महाराजनी आ बेन. हा, हा. मुंडी हाला हाला वाचरो. वाचरो. ब्राह्मण केरो, बेटे वेरे जेना, एक होती कलागो ध्रुवपती, त्याला होते कलागो पाच पती, पण मार बाई केला म काई कमी छू क लागो होती. वा, वा. या, ऊ बाई पाच माटी कर मेली कस बाई कलागो. हा. गोळा आवगो मार घरे शाम. विनोद समजेर छेनी, पोती माईर बात केरो छु. अन म सारी जात पोती माईर केवू करू छु. पण म वाचो जको ये वाचे कोनती. हा, हा. ये वेंडी भाषे वाच मेले. ई तेलंगणार पोती वाच मेले. हा, ये हमार सामू तेलुगुरी पोती छ. हा. राधांटे पुरवंटारे. काईं न काईं नको बा. काईं न काईं नको बा. हा. आचार छ मार कन आचार, लोक चाटन खावच म्हणून. बराबर. काई टेस्ट लागलीस बा आचार. काचे आंबा कोनी पाके आज मार आचार घालत. हनू चाटच लोक चोकाणाले. म्हणजे टेस्ट हाऊस, टेस्ट. हा. तेलंगणार खोडी जास्त आणि धर्माबाद. आणि पातळ सडक दाळ रांदन आव रे मार भंडारो खाय. हा. पण काज लोक दाळेन. उड. छाती उकळरी जो ती. हा. छाती उकळरी झाली ती. हा. येन भजन आवच काई? भजन येन जावच रे, तोन कथा आवच वेंडो, कथा बोलू मर्दा रात काढू. मनक्या फनक्या मर्दाला रात काढन चलो जो तू, तेरी फरी आजो मत. हा, तू रजना तरी मत आजो. ई प्रश्न आवच केन मन कालच मालम वेगी. हा, हा. तू केर कन सांभळो जको मन मालम? वाचो जको कोनी? हा. हा. युट्यूब के वाचो जको कोनी मामा? सांभळो जको सांभळो. वा. हा, ई सांभळो ना. हा. वा. पण एर कन भसुडिया खेळ छ, भसुडिया खेळ. सब खेल देखा श्री महाराज, भसुडिया खेल नहीं देखा। वा, वा. इसके पास भसुडिया खेल है। हा. खेल है खेल गारुड़ी का। अभी लगती है लड़ाई मुंगूस के और साँप की, मुंगूस के और साँप की। अभी चलेगी लड़ाई, अभी लगती लड़ाई, मुंगूस और साँप, मुंगूस और रबडेरो साप न रबडेरो। वा. हा, देखो, म थोडी वाते रे, म वरन्या एकच भजनेम सारी रात काढू करू नी. का मन कंटाळा आवो छ, बोल बोलन हारगो म हो, छोड दिनो. काई पुरो कोनी ओमा. हमेन समाजेन कू करेर छ, मनोरंजन करेर छ, समाजेन प्रबोधन करेर छ, भजने माईती समाजेन आचे विचार देर छ. ई करा. हा, भाई. हा, जकोण केरो, बेटा मरो, ई कसेन रोई? कसेन रोई? अंगड्याच के दे रे बेटा हो. हा. गडबड सबर वेगोच बेटा. ई भाई तारो सन के दे रे. हाव नी, कसेन लडाई लडा लाओ. मरगोच ना केरी कस बेटा. हनू हनू वेगो तो रे, जकोण तारो भाई वेतो तो. हा. वेंडो क मत हनू? हा. नक्की हनू वाते. केनी आप? हाव नी? आप दुसरो कचू. हा, हनू कोनी रे. हा. तमार बापेर काई खागे छो? माईक लगा लगान को छो. हा. कुंवारीन छोरा वेगो, ओ हा, हनू न गडबड वेगो. लोक दाबरेच वेंडो, एक कचरो केनी को मत. अगर केरी भजना मत करो. हनू केरेच हमार काळेमा. हा. हमार काळेमा केरेच. केरी इज्जत मत काढो रे. हा, काढो मत, हनू आचो रेनी. हा, हा. तमार बापेर काई खागी ती? वा. काई वेगो ये बिचारी छोर परोडी. हा. कारण एक वात के दूं बा, वा. थोडी वेळेरे माई. हा. अर्जुन न एके जागे पर मामा. अर्जुन केना को बात करछ, धरती पर पाप छ. अन म कर्ण केना को, धरती पर पाप छ. अन म ब्रह्मचारी मनक्या छु, मन कलागो धरती पर बाळेर छेनी. हा, हा. धरती पर बाळेर छेनी. बाळेर छेनी. एके जागे पर पुरावा लागो, अर्जुन हाते पर, कर्णेन हाते पर बाळे. वा. अन दुसरे एके जागे पर हा. सुईरे नाके पर बाळे. ये दोई कोनी बी, तो तू के पर बाळे जुण के द, म ओर मटी पर जाऊ छु, तेरी मन बी बलाया वाळ छो भजनेन. हा, तारीख छ तार वाते. मार तारीख छ होत. हा. दो दन मन लेवा वाळ छो तेरी बी. हा, हा. जना देखो हात. वेंडे धंदा पाळलेन फरते हिंडरेच. अरे लोक वेंगण छोड दिने. हा. भेशीन खारे, वेंगण वेचतो हिंडरो छी वेंडो. मोटे वेंगण खारे कोनी आप. मोटे वेंगण खारे कोनी. हा. त तमार से वेंगण भेशीन फेंक दे. हा, हा. ये भेशीन खारे वेंगण छ. लोक मुळार भाजी खारे चापे बंगारन. छोड दे धंदा वो. हा, हा. हा, बगल कती चला ले, मरू तो चला मत. कारण, ए काई के भजन वो? वो काई को बोले, तूच बनाई यारी. हा. चराचर. हा. तूच बनाई यारी. काईच कोनी वेतो आता. हा, काई को भजन बोलो नी, तूच बनाई यारी चराचर. भजनेम ऊच को. हाव नी. म ऊच बात को. याडी मालम को. तमारच कनती से निर्माण होयोच. हा. तमारच कनती आचार विचार हमेन मळोच. मळोच. म ऊच कोन तू मारज वातेन केवू कोस भडा तू कलर लगान. मेरी बिल्ली मेरे को वा, झेरॉक्स मारू. मेरी बिल्ली मेरे कूच म्याऊं. तारीख लिदे, उंदर ती मीटिंग लेरो तो मामा, ये मन मालम छ. एक दन गमत वेगो, उंदर उंदर मीटिंग किदे. हा. उंदर उंदर. मसुक. हा, उंदर उंदर मीटिंग किदे, एक उंदर मोटो एर सरीको. हा. उंदर, मोटो उंदर असो। विचारो मोटो उंदर विचार किदो, से उंदरेन बला लिदो। सेर मीटिंग भराय। आणि मीटिंग लिदो, हनु बेसकेन मीटिंग लिदो, देखो भा के लागो। हाँ। आपण एक वात करेर छ। हाँ, हाँ। काई करेर छ भा के लागो, मीटिंग करेर छ। कसे सारू मीटिंग करेर छ? आपण घरेम बोका छ, भारी सतारो भा के लागो। आपणेन एक एकीन पकडन खारो छ। आणि आपणेन एक एकीन पकडन बोका खा जारो छ के लागो। पच कू काई करिया? हाँ। तो बोकान मार नाका भा के लागो। आपण मारा के लागो आपण मार नाका लागो बोकान, आपण अरे काळ चलो जाव छ। हाँ, हाँ। मीटिंग किदे। हाँ। उंदर, उंदर। बराबर। अब सेवेन के लागो, वात पण भाग वेटा पाडन लो, काई काई लो छो। एक केरो, म पुचडी पकड लू छु। हाँ। एक केरो, म टांग पकड लू छु। हाँ। एक केरो, म जांग पकड लू छु। एक केरो, म पेट पकड लू छु। एक केरो, म पुटो पकड लू छु। एक केरो, कान पकड लू छु। से सारी बोकान पकड लेयेर निर्णय वेगो। हाँ। एक श्री मोटो महाराज रे नी। हाँ। मोटो महाराज मको, म्हणजे मोटो मनक्या। हाँ। उंदरे माईरो, तू कोण रे, वात है, हम के दूसरे। पछ उरेन के लागो, सेज वेटा पाडन लेलदे के लागो बोकान मारे सारू भेन। हाँ। पण म्याव करे जाता कोण पकडे वाळो छ, के दो माना। वा, वा। कोण जावा वेंडो म्याव करे ना रे, करे रे मारो। कोण जमा काई तेरवीरो भजाना रे। हो, ए छोरा, एन तोटान चुनो द र। हाँ। ब्याव हमार खादगी छ, मग काई मत तमाकू। अरे, तू चुनो केर कनती मांगरो? खा ला, खा ला, मग काई कोनी तो? हाँ। खा ला, खा ला। म्हणजे दुसरो बोटी मासे खायनी नी हो। हाँ, हाँ, आचो बन के, आचो, असो सही हो। कोनी, वो खायनी छ, सर, वो खावो छो। हाँ। पनीर, पनीर। पनीर खा। पनीर खावा। कारण अब दुसर बाजू ये महाराज। हाँ। दिजाक काई करबारे। दिजाक बारे कनी के दिनो छु। एक तो सूर्य नाके पर आणि एक तो हातळी पर। कोनी वेतो तारा हो, के दो रे मामा काई? केन हरकत छेनी। हाँ, थोडा मनोरंजन, काई समज मत। रीस मीस मत कर। मन जनाज केरो तो बेटा काई जरो को तो भाटाती मारू तोन। मारते रियू भी, कोई आये तो धास जाऊ। हाँ, मन काई मत केस कला, काई जरो को तो। छोटे छकला था पर। दूरती मारते निकळ जाऊ। कोनी, मक्की मी के देरो छु। कोनी, मक्की मी के देरो छु। हाँ। हाँ, करे भद्रेश मुजा सद्गुरुनाथ महाराज की जय। म उच को महाराज, से हमेन यारी कनती मळो। मळो। हाँ, कळो भी। म्हणजे केर मुद्दो काई? हाँ। की हमेन आज समाजेन काई देर छ। केर गरज छ। हाँ। की भजने माईती प्रबोधन भी वेणु। हाँ। येन भजन कच। ओ राजा महाराजार कानीम काई पडो कोन रे, हम मिना मिना दन वेस्ट घाल दिने। हाँ, हाँ। मिना मिना दन घाल दिने हम। हाँ। काई मळो कोनी, लोक भांदरी मेल दिने मामा, ई मारो मामा मुने हम भजन बोले दुजा चा। हाँ। अत्रा बार काईती चाल छ। बराबर। अत्रा बार काईती चाल छ। हाँ। हाँ, तो नांगड्याती मालम भी, पण मन भी मालम छ दिसाले ती। बराबर। अत्रा बार काईती चाल छ रे, पण माल वकरो कोनी, काई करावे। हाँ, हाँ। माल वकरो कोनी, काई करावे। काई बुबडी मारा काई बेसन। हाँ नी। हाँ? बराबर। हाँ। माल वकरो। अब कलयुगेम चाव छ जसो काई चाव छ? हाँ, काई देरे से काई? देरो। काई देरे से काई? देरो। करम भजन कोर घरे माई रे जो यारी लारी गोरी जराबेटी समाज गाली दो गोरी। हाँ।ए घरे माई रे जो या लारी गोरी जरा बेटी समाज गाली दो बोली। ओ हो। घरे माई रे जो यारी लारी गोरी जरा बेटी समाज गाली दो बोली। हमेन हानू रेर छ। हाँ। हाँ, वो सामळेर छेनी। हाँ, अब दबायेर गरज छेनी, अब दाबेर भी आळ छेनी कोई। वो गडबड सडबड केर गरज छेनी मारे। छोड़ दो जूनी बातें। हाँ, वो छोड दो। हाँ। का छोड दो केरो छु मा। वाह, वाह। रामायण वाचे वाळो कोई राम बणो कोनी। हाँ, हाँ। महाभारत वाचे वाळो कोई बॉर्डर प जान युद्ध किदो कोनी। हाँ। हमार जवान मररे छ रे, दाडी युद्ध चालरो छ। हाँ, वो नी। वो कोनी। हाँ। उंदेरी युद्ध कुण दिटे? वाह, वाह। एक जागे वाचो मा, दिटो मा, मन रीस आवगी जना। का रीस आवगी मामा, तोन के दू मा। वाह। महाभारतेरी चाली लडाई। वाह, वाह। ए कुणे कुणे मारे आदर मोई। कोई तरी अनुभवलीधे काई,मुनि जन कथे रे भाई। कोई तरीअनुभव लीधे काई,मुनि जन कथे न लाए भाई। हो। दिटो मा। हाँ। महाभारतेरी चाली लडाई। हाँ। कुण कुण मरे 1818 दने माई। कुण कुण मरे 18 दने माई। वाह, वाह। एर कोई तरी अनुभव लिदे काई रे? बस आखरी मुन्यांग हुब करना के बाई। बाई। कसेन बाई लाए होते? काई गरज रहो तो सूरवीर रेनी। हाव नी। बाईन हुब किदे। हाँ। पण महा भीष्म महर्षी खरो एक करारी मनक्या हो। हाँ। हट! ये श्री महाराज सोबत भजन करणु, करेर बजाय बंद कर देणु, परत आवस मको। हाँ। अरे हाव नी। करता ही बोले। महा भीष्म मरगो। मरगो विचारो। हट, हिजडाती काई भजन, भजन मको, हिजडाती काई युद्ध करू के लागो। हाँ, हाँ। तो कोरी महाभारतेर वात करू छु। हाँ, हाँ। महा भीष्म महर्षी को करारी मनक्या विचारो। ये क्यों आते पर रहे हो? हाँ। मरगो, मरगो। अरे नालायक हे, बाईन मुन्यांग कर मेले छ के लागो। बाईर हाते मरेर बजाय। हाँ, हाँ। युद्ध न करे तो कपट युद्ध हत्यार हेटे मेल दिनो घणो। वाह, वाह। हनु रेणु। मर्दानकी वात करणु, मारी भी मर्दानकी केणु। ओ बेटा, हनु कस काई, क म तू? हाँ। हाँ। केनी आवे? केनी न केणो केर वात करे। एक महाराज हनुज को मन। हाँ। हाँ, यरन्याज बोल रहा हूँ। हाँ, भरी सभामा ध्रुपदा हुबी वेरी भेना, अन दुशासन साडी खेचरो के लागो जना, मको तारो सत्यानास जा। हाँ। खेचो अभी है, और काई बदनाम करो छो मको, गुप्त करनी। तो महाराज को, आप काई दुशासन खेच रहे हो, हंदे केणो। हाँ। काई कोर भजन। हाँ। अरे माई रे लो यारी लाड़ी गोरी। जरा बेटी सब जरा गाली हो गोरी।हाँ।ए अरे माई रे लो यारी लाड़ी गोरी। जरा बेटी सब जरा गाली हो गोरी। ए सासू बोरी मलन रेणु। ए वाह वाह। सासू बोरी मलन रेणु, एक थाळी बाटी खाणू, घरे रवाज ले जाण, सेजानीन कोनी केणू। वाह भाई वाह। ओ सेजानी लगा यारी घरे मालूरी, जरा बेटी सब जरा गाली जो बोरी।हाँ।ए घरे मायरी दोया लाड़ी गोरी, जरा बेटी सब जरा गाली जो बोरी। हो। बोरी काई बेटा केना के तो यारी के छोरी नी। हाव नी। पण ये खोडी ली के नी। हा, हा। तरी अबेर एकच। अबेर केळो लागच। मार दादी सासू सरीकी केनी वो वेती ती पेन। हा, बाप उंदुर मत वात। घटीर हातोज वकडन मारा कसो। हा, हा। बोरीन नी, दादी। हा। मारी जना वो। हा। जना तो एक नमूनार बेस की चिते। उंदुर यूट्यूब पे लो मारा। आजेर काल, ऊ काल छोड दा। हा। का केरो छूं मा? हमार समाजेन, हमार कनती काईतरी मळी चाये। अतरी बाई पोरी माईती एक दी चार बाई पोरी जरी वातेर पालन करली तो हो गया भजन। एकच कोनी बाई, प्रत्येक वातेर मतलब शास्त्र माईती भी केयूं, पटायूं। हा। हनु कोनी बेटा, मरु गोजना रोई के चांगल्यास के देर नी बेटा, ऊ तारो भाई छ रे, एवढी भेळ लगनी। का की कोनी? हाव नी, छो भाई वे जाते, छो भाई वे जावते। ये कशेन मरेवाळे ते, कशेन वनवासेन जायेवाळे ते। उदी तो लढाईज वेवाळो कोनी वेतो। म्हणजे केरा वो ओरी यूट्यूब फेर के लागो। ओरी यूट्यूब आजच आयो छ, ई तो खाली क्या मैं, कसो फोन छ। आवडा यूट्यूबच मार मुनिया। यूट्यूब वाजच काई तमार। हनु फेरच। हा। हा, हनु फेरच। वाह। जमत नाही महाराजा, जमत नाही रा। ए, तालुका खेडा जमत नाही रा। जमत नाही महाराजा, जमत नाही रा। तालुका खेडा जमत नाही रा। ए भैया, छेली बजाना हसी मजाक रो। वाह, वाह। छेली भजन जुने राजा साखी रो। बोल, बोल, बोल। ओजे बोलणु भजन गमत नाही रा। तालुका खेडा जमत नाही रा। जमत नाही रा। जमत नाही रा। तालुका खेडा जमत नाही रा। हो। जमेनी मार खेळ। हा, हा। का जमेनी? मग तू महाराष्ट्र थोडाई छी, तू तो आंध्रा अलग आणि तेलंगणा अलग, भारत देशेरो छूं मा। हा, म्हणजे तार भाषा अलग, उंदूर भाषा अलग। भारत देशेरो छूं मा, मला? हा, हा, हा। हो, म्हणजे काई राजकारणच काई एवढी आणि ओटी कुकरीच भाकरी के। हा, हा, कती उबरी आस। अरे वेंडो, हा। सामळ तोन वात केदूं मा। भारत देशे माईती क्रिकेटेम कतरा सबसे काढ मेले बापू? 11। 11 प्लेयर काढ मेलेच। हा। सारी भारत देशे माईती क्रिकेट रमेन 11 प्लेयर काढ मेलेच। आणि वो 11 प्लेयर अदर कंट्रीम क्रिकेट रमच। वा, वा, हाव नी। पण पाकिस्तानी वाळ केरे कोनी, हमारे देश में क्यों आया तुम? हा, हा। केरे नी? पोथी वाचुवा आणि लबाड बोलुवा। वा। दुर्या घालुवा। वा, आंध्रा वाळेन भजन आयेनी, कोण का? इंडिया केरीजन खूप लाई। कशान बेटे रे घर पसत म्हणजे खूप आवाज कोण? हबाला जाळा झाडोच नंगारा परे रे। कोनी भिया केवढो कर? नंगारान जाळा आव घेता मार। हा, हा। कुको बलाली तो लोक समोर मामा तो। किमी किमी केरोच। आणि मग सासी बी केरोच बोला। काई को भजन? घरे माईरे जो याडी लाडी गोरी। जरा बेटी समा जरा गाली जो बोरी. हा, बता। ए घरे माहेर जो यारी गोरी. जरा बेटी समा जरा गाली जो बोरी. ए बोरी बाजे रतनेरी सासू बोली कोणी खाणू तमाकू बेसन। वा भाई। तमाकू कती ती आईच सारखं। मन रिसाव सर वपर। मन भली भांड तो बलायेर मत बलाव याडी। हा, हा। याडी कतरा हात कडू धोतीवाळो काई तमाकू तमाकू कररो। हा। काई याडी? हुट। बंद कर दा केन ओ स्कीम छ। एवढी बंदी आई क भिया? बंदी आहे की काय? मग हमेन मळरी कोनी, कमी वेळा चालू कोनी आमा। या, ठीक बंदी वो। ठीक बंदी वो। पुडी मळरी कोनी जनार का बंदी वो करू, बापून रिसाव जातार खुराक छ तू भली को। ओन एनर्जी छ कच, डॉक्टर कोच कसोन। कोनी, गोरमाटी खुराक छ एनर्जी। छेनी, कूण कच छेनी केन? हनु हेवा पाना करेचो तम। हा। पण तम हुशार छो या। काय नाही हो. बहुत हुशार छो। हा। कोनी, एक गमतीमा केरो छूं, जेर खुराक जेकोण खावो, मन काई लेणो देणो छेनी। हा, हा। हा, मत बी खावो नी, काई आपण बापेर जे कमी पडेवाळो छ। हा, हा। पण तमार अतरा हुशारज किम कोई छ। हा, हा। ये पृथ्वीम जतरी ताकत छ, वतरी तमार माई ताकत छ। वाह। हमार काई छ? हा, हा। काई ताकत छ तमेन केदूं? हा। अरे वेंडो, परबाती ऊठ जनाती सोव वतानू टांगेन दम रेनी, हातेन दम रेनी, मुंडेन दम रेनी। हा, हा। तरी हार ताक लागेनी। हा। अरे हार ताकच लागेनी। हा, हा। कतरा काम करच वो। बराबर। बाबा, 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 मा अब जरा करन देखूं छूं। ऊठ जनाती सोव। हा। हातेन दम छेनी, टांगेन दम छेनी, मुंडेन दम छेनी। अन बाटी करती करती तीन घर लढाई जरी चालरी तो। हा। बाटी बळायेरी थोडी। बळो काई जावत बाटी। हा, काई? टाइम वेगो। टाइम वेगो? अतरा जल्दी वेगो? हा। 20 मिनिट, 20 मिनिट चालू। 30। हमेना? हा। हा। कारण मन जतरा समजो वतरा मा पटायेर कोशिश कीदो। अब हमारे महाराज बोलेवाळ छ, अतरा करतानी मारे मोतानी मार कार्यक्रम एत थम दूं छूं। जय सेवालाल, जय सेवालाल।